Assalamu alaikum, wandzani watukufu mlunge matangazo yahe ORTC. Misomo ya kaunyamili ya djumwe namna ya ubasa wa umva wahe ledima ikusudiwa warumishi wahe CRDE ya Dibwani. Edhwamana ulo ne jukumu ya umtayarisho mkontsi wa twaifa haonana na madhwamana na warumishi wahe ledjumba la biashara ha daraja hele siwa la Mwali ili uhadisi na utekeleze maoni yahao uhusu mkontsi wa twaifa. Sport, emijitayarisho ha uyenshe mashindano yahe CAN, midji mindji ikao handza ha ukweli ekipu ya twaifa Cœlacanthes ihisa ngiyo hashiri ha ulindia zentsihu ekipu ya twaifa zidjoka uteza. Na zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi zemise taarifa habari yahatru yahe makati yanu. Ubulwa edjumwa yinu ho Istanbul, mdji wa yezi wa Turki, wo mkutano wa raru wahe Turki ne zentsi zahe lebara la Afrika. Mkutano ikao nguwo na madhumuni ya uhantsi mishindzi ya nyumeni ya mshirikiano baina ya Turki ne Afrika. Ne mada ya tsaulwa omwaha unu ndo mjadidisho mshirikiano harumwa maendeleo ya pvwadzima na mkayo ndro. Shwabaha wajau hufanya upvezo wa matso harumwa emikutano miili ya mwiso yapvira, ika ndo mwaha 2008 ho Istanbul, no mwaha 2014 harumwa entsi ya Guinée Équatoriale. Ne djumwa yinu tarehi 17 ya desambru, omkutano ubulwa ho mkontsi wa mawaziri weze habari zo pvondze zahe zentsi zarenga funvu harumwa omkutano. Ne mahadisi yakaya washiha djumwa mshirikiano baina ya Turki ne zentsi zahe lebara la Afrika, ha unyamilia harumwa miva mindji ihusianao ne maendeleo usoni jimla, hola rangu wo msomo, unono, dima, matembezi na zasaya. Na rishiliye Dhwahiri Dhulkamal, waziri waheze habari zo pvondze no mshirikiano. Ono mkontsi ukawamba usi yentsi mshirikiano wahe bara la Afrika, yani Union Africaine na ntsi za Afrika na Turki. Rangu mdjo wamba mnyo na no kamba ufanyisha kula mwaha wa tsano, kudjo wona zi namna ikao Afrika na Turki zikundre shirikiana, uyandisa monano waka Istanbul, waka Malabo, monano wa raru, baanda ya mionano mili. Ndo honyesa i mshirikiano yatru pvanu ripvingao, hususwan leo, rikali he pvanu rihone zo Turki afanya, rangu wakati uto upara leo, hususwan uonyesa i namna Turki ya yatsanga harumwa mondolo usoni wahe i Afrika, ukamba shirika la Turkish Airlines libua litsanganyisa i Afrika, ukamba zi investissement zifanyishao harumwa i Turki, za Turki harumwa i Afrika zangezeha, ukamba i Turki isipvendza ike mengoni mwa zintsi zikamba siranga pvandamwana harumwa mondolo usoni Afrika. Leo ikao unu shabaha wangu hadisi harumwa zi ministère mbali na mbali, hususwan ministère yahe ya habari za pvondze, ministère yahe agriculture na unono na msomo. Mana zo ndezi falki zahe Turki na Afrika, rende mbio wantru wafanye uwana wa Afrika wasome, rende roglo capital humain, rende mbio unono uke mwingi harumwa Afrika, rende mbio msomo aussi utsengelea harumwa Afrika. Rende mbeli tarishinderi hentsi mipango ikamba itsovinga i Afrika harumwa zimbawa zo ne Turki harumwa imaha mitsanu ijao. Onkade unu wo zaidi ya madhwamana 40 wahe lebara la Afrika, harumwa wo maraisi 20, mwengoni mwawo raisi Azali Assoumani, ngwarenga ufunvu harumwa mkutano wa raru wahe Turki ne Afrika, ikao ze hazi zibulwa edjumwa yinu ho Istanbul. Mohamed Mwinyali nguri ni komele zaidi. L'importance de ce sommet, hein, elle est cruciale pour la Turquie. Il y aura une quarantaine de hauts responsables africains pendant 2 jours à Istanbul. Parmi eux, unu ndo mkutano wa raru baina hentsi ya Turki nlo bara la Afrika, mkutano ikao maraisi 13 wahe lebara la rangi ya wandza, mawaziri wa handa waili, nana mawaziri wa daraja zindrwadjina wa idadi wao 40 uja mabalozi, ngwaurengeao ufunvu randzi nde djumwa yinu, oharumwa omdji wa ezi wa ankiba wa Turki, nanda iho Istanbul. Na omkutano unu ngotrendewao ne raisi wahe ntsi ya Turki, Recep Tayyip Erdogan, ha swifa ya ukaya nde uraisi zehazi waye binafsi. Na ze dhwamiri za ho mkutano ngizo zinji, mfano ndo ubasauwa omjilano wa biashara ili ulamuwa ankiba baina yahe Turki no lo bara la Afrika, ngapvo hali kadhalika ye masuala maalumu ya kijeshi, ha uvirilia harumwa ye masuala ya difaa na hifadhwi, ujiliya hali kadhalika ye masuala ya ustaarabu no utamaduni. Zinu zontsi ye raisi wahe ntsi ya Turki hajitamka ujo zeleshea ye maraisi wananya wahe le bara la rangi ya wandza owarenga ufunvu harumwa zehazi zinu, ikao zibulwa lijio lahe djumwa inu na ngazipasiwao zika ze kifu ngejo ukaya nde masihu yahe mfumontsi inu. Ne raisi wahe jamhuri ya Komor, Azali Assoumani, nge ho tengweni sawa na maraisi wananya wahe le bara la rangi ya wandza. Raisi Tayyip Erdogan hajuza ukaya ye Turki yo tsi mengoni aswilanu mwa ze ntsi zaka zavamia le bara la Afrika ha ulitiya oharumwa inu yambwao colonisation. Unu ushahidi wa ukaya raisi Tayyip Erdogan hatomboleze shaya baadhwi za ntsi za kiulaya zaka zanyisa le bara la Afrika owakati wapvira, ili owana wahe le bara la rangi ya wandza waelewe ukaya ye Turki ketsi na makosa upande uwo. Recep Tayyip Erdogan ngujoneso hali kadhalika ukaya ye Turki yinu ntsi ijo ujua udungana no lo bara la Afrika ha mastehi yahe ze kawaida za lazimu ili ze mpande zo mbili haini wandru wahundre. Na habesheleya omwezi wapvira, Recep Tayyip Erdogan haendelea na msafara rasmi oharumwa ye Afrika yajwalwa hutswa wa mbitsa Nigeria, Angola na ntsi za saya. Na unu ushahidi maalumu wa ukaya owakati unu, raisi Tayyip Erdogan hajitamka ubarikisha omshirikiano wahe Turki ne Afrika, ili le bara la rangi ya wandza litajirise omshirikiano baada nguo mwema baina yahalo ne jamhuri ya kinantsi ya Shinu, nguo mwema wajau baina yahalo ne Rusi, na hunu ye Union Européenne wajau ngwajiwaza ukaya wowo ngwao na mishirikiano mema no lo bara la Afrika. Zinu Recep Tayyip Erdogan haonesa ukaya izo kweli ye Union Européenne ngedunganao ne Afrika, amma wahantsi majaraha menji oharumwa le bara la rangi ya wandza. Contribue à la construction et à la restauration de plusieurs mosquées, comme au Mali, au Niger ou au Ghana. Ngarendeleao ne taarifa habari. Madhwamana wahe shikao sha twaifa shilio ne dhwamana ya mtayarisho zehazi za mkontsi ngwajihundrao harumwa le siwa la Mwali rangu nde yaho wainu. Zinu ziara za waruhusu waonane ne zijanibu za siasa mbali na mbali zahe le siwa ili uhadisi pvwadzima juu mwe taratibu za uruhusu omkontsi upvire ha namna njema na haina wandru waonese zehao fikira. Stawiya Zakaria ne mapicha ya Chan Mohamed El Amine. Ulawana na omdji wao hunu Mwali, idhwamana adhwaminishiwa ishikao sha twaifa Mohamed Twahir, ha udungana na ujumbe wa ishikao shino warenge fuvu harumwa mkentsi na imadhwamana wa ishisiwa. Shabaha sha wa wahadisi pvumoja ulawana na omkentsi wa twaifa be wajau na inamna ya uhashirisha imaraiya ulawana na omkentsi uno. Idjumwa ya leo, imadhwamana wa ishikao sha twaifa shino wafanya mahadisi na iwandru washuhulihanao na yankiba mengoni mwao leli jumba la ubahazazi nena iwandru washe wajibulia imiheno ya hazi. Madhumuni de uhadisi ulawana na izitambu wazienshio harumwa izihazi zao. Ridja riwatekeleza ize madhumuni zahe dialogue national, amma alhamdulillah warelewa ukaya kapvatsi ndrongoo zikofanyishiha. Pvatsina ukaya yentsi ngiyo harumwa amani na usalama. Monano ulio na faida usoni mwa iwandru washuhulihanao na yankiba ha wakati ikao amba itwasahilisha harumwa izihazi zao, hususwan de umgiliano harumwa imasiwa. Rijibiwa de warihira, amana waja warikuwa wale pvuriwa wao, mana waja wakorambia amba ritowe zifikira zatru, na zitembu ronao amba zindrongoo kazisenda harumwa intsi. Pvapvo wasi rwaonesa zo, déjà harumwa mahadisi yatru ya pvapvo, rahandisa wapva fikira ya zindrongoo kazisenda surtout Mwali. Ritohandisa utona zifikira zatru. Pvapvo rwaonesa ndrongoo za dima, ndrongoo za matsuka na ulozi, na ndrongoo za ima opérateur yoyo, na ima commerçant atru ikaomba kasijipara sawa sawa na ma commerçant au ma agriculteur wa Komoro kiamwini. Ile utsaha ujadidisha umoja harumwa imasiwa ya Komoro, imahadisi ya twaifa ya nongi ya muhimu. Iyo de imana ilio muhimu, izijanibu zontsi zirenge fuvu, ile wandru waketsi pvumoja wahadisi ulawana na izitambu zilio harumwa intsi. Pvasa wahe taarifa habari, harumwa ye majumba ya msomo ngiyo wajibu ho mndru wonesa le bao lahe matsantso ya wana ne corona kabla ya undjia. Inu anzma yarengwa ne wizara ya hulezi wa twaifa ha niaba ya wana na mtsangaya wahe covid 19. Mfano, harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni, ne likoli ya nafsi ya Éclairage, ye anzma inu ihisa indjia ndziani. Narishiliye ye dhwamana wa pvili wahe lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni, harumwa maelezo zaidi. Wa mafundi 82. Halafu harumwa ye mafundi wao ngapvo 70 wa wanaume na 12 wanawashe. E wanawashe wo 12 watsandja. Ye mafundi 70 wanaume watsandja bali waili. No waili wao kwadjatsandja ha sababu yokaya wahundrana na stishihada ya kitwabibu yoka kwana udjuwa wafanye matsantso. Haina mndru ngena karti yahahe. Alhamdulillah, ngandze siku ye noti yatolwa. E mafundi wontsi pia wafanye matsantso. Ngikana difficulté au moins doni parce que ngikagizia mafundi maili. Wakati zandisa za shilondziani parce que pvala ngikana wakati wahatru, ngambilwa ngende ngatsantse. Donc ngikahenda par groupe ya mafundi, e primaire, wa lycée. Donc udjoka mafundi wa lycée ikala taabu mbapvi hofa, hushinda ridungane sina wo ngende ngafanye matsantso. Donc ngapvo mindjini hau watsu wahe wazifanya. Bese takriban mafundi maili kwadjaka wahe zifanya, ngiwazio pvo mwango dju washindi wende wazifanya ha haraka. Donc alhamdulillah, e mafundi pia pvasa ngwaoneze ze carte zahao, ukao watimize matsantso. Le bakia la nne lahe matsantso yaho upvanu ne covid 19 lisababisha mkontsi wabadiliana fikra harumwa ye idara ya bavu yahe swiha daraja he lisiwa la Mwali. Hatwilwa ndziani ne mudiri wa bavu yahe swiha, umkontsi unu ukatsanganya e maulama wahe lisiwa, madhwamana wa midji na maliwali. Shwabaha wahashirisha wapasiwao ne ze habari zinu, djumwa mwendeleyo wahe matsantso yanu. Zubeda Adjilan ne mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Harumwa mkontsi unu, mahadisiano yakawasha hususwani harumwa inamna wade ulio harumwa ishisiwa sha Mwali be wadjau, na umuhimu wa ufanya imatsantso ya covid 19. Uregeza libakia la nne la ufanya imatsantso ya covid 19, shinu shabaha sha ushinda upara ishisabu sha pourcentage, yaani 60% ya imaraiya wa Komori. Pvwa wane wo pviri nayi. Halafu wandru wadjao wamba fanye complément à partir ya le 26 hata le 28. Opvo siku ndraru pvapvo, ikamba ngeritsashiwao rireme 8681 personnes. Mana ngopvo midji yalio yamba yayi yakentsi harumwa i district ya Fomboni, amba wao swamirao kawarema, pvapvo ruwapva na ezi nombre zitsashilwao par village, yaani kula village amba ngeritsahao tant na Fomboni centre, uyo tsena washindwa wadjarisaidie ta ulawa zisiku ndraru izo rishinde ripare i cible yo. Haizo, imadhwamana washulahanao na uwana na wade wa covid 19, ngwahirao ha mara yangina umsanda wa imadhwamana mbali na mbali, be wadjau na imaulama wa dini ile washinde wafanye hazi zao heli ya lazimu. Na muhiro iwa Komori, na muhiro wa Mwali, no wahambie amba andadi shashi de yabaki, au ndrongoo de inyengi, tsi sidjua, be rihambilwa pvanu ba ngeritsashiwao riwaswili 60%, riwaswili mwa 60%, pvapvo iwengi déjà waisa wareme, pvapvo hama upande wo, labda laalla, ritsodja rivumwe mbapvi. Amwambieni maraiya amba larde rareme isindzano, be ritsovumwa. Hata upara pvasa inu ufanya imatsantso, ibaki de indzia ya modja ilio na isirikali be wadjau, na imadhwamana washulahanao na iswiha ile ha utsaha udjihifadhi. Ho mva unu wo waho mwano ne covid 19, e sirikali itrandziani ha mara ya saya barnamaji ya matsantso ya wana ne corona, namna ya uka ngepvasa wandru waswili mafunvu mengo mirandaru harumwa djana yaho watsantsa. Ne hazi inu ngedjo ndjia ndziani e tarehi 22 ya décembre kabili. Na pvahanu rizambao wandru watsantsa ngwao mafunvu mengo miraru harumwa djana. Narishiliye Docteur Djabir Ibrahim harumwa maelezo zaidi. Ngarandzo ritsantse wandru wao harumwa 9 jours, harumwa échelle nationale yo politique ya nyumeni. 9 jours Ngazidja, 7 jours Ndzuwani, 3 jours Mwali. Randisa le 22 Ngazidja kamwe kwapvendze, ngodjo wazaza 9 jours yapvo. Ridje randise le 25 au le 24 Ndzuwani, rengeze 7 jours. Djende rarenge ze 3 jours, harumwa ze 9 jours iyo. Donc, iyo nde politiki raitriya nyumeni. E politiki ya pvili raroha nayo, wanu heze statistiques zeze recensement, baanda rawavosheya wandru ratsandja piya, warambiya uka kamdjatimize matsandjo. Warinika ze nombre za hayina mdji. Mdru atsudjamba mdji wa wanu, atsudjamba mdzima. Ngamdjo uze mfano, mdru uka ngasina zaidi ya wandru madjana fukare, rambiwa uka kwadjatsandja. Apvo ze 9 jours ngwandro rawatsaha ero watsandje kamwe wapvendza. Ngaridjo uka porte à porte, ngaridjo uka fixe. Ika djana rikana 78 sites, harumwa ye daula ya Komori, yaani maha wandru waka utsandja, yaani riwa triple au rifanya fois quatre, yaani mdjodjo barike sirikali ba warinika ze moyens zodjuwa, rikena wandru woshinda ritsahe wandru wawo, riwatsandje. E sirikali pvao, ngwao na anzma warenge mana harumwa e période ngwadjo rinika quelques jours za congé, rike hama wakati wa vote, ile ribloke wandru watsile hula wende hula, no, rishinde renge wandru wawo riwatsandje, ili e sirikali, wende harumwa ze anzma zahawo, zo ukaya, entsi iba sawa. Rombe Mungu, ribuwe ritsibaye, ba mtsilezo kaliparo buwa na riba. Haundji harumwa mva mradji na utsofanana unu, umoja wahe majumba ya biashara, alozi na swanaa, ha mshirikiano ne likungumanyo lehe jumuiya madaula likao shuhuliha ne maendeleyo PNUD, wabuwa mkontsi wa hazi ye jumwa inu hunu Moroni, pvadzima na warumishi wa SRDE ya Dibwani, ikao ngodjo pvira mifumo mili, jumwa unyamiliya zihusianao no walimadji ne namna ya hwendesa zihazi zahawo. Ikambe Said ne mapicha ya Ahmed Nassor. Baanda mifumo mili ya msomo ya djihentsi harumwa inamna ya udjiba sawa harumwa mba wa dima, iwandru hazi wa SRDE inu wafanya mwa utundi namna ya udjimlisa izo wazisoma umuda uwo. Baanda ya pvapvo, iwandru hazi wa umoja wa imajumba ya biashara waka hadhwiri, wafanya ziara harumwa SRDE ya Dibwani, ha madhumuni ya utanabahi zihazi heli ziendeleyao. Linda uzo leo rione namna rilalike wala walimadji, wadja waka apvo, rifanya dauzo yahe namna zinu pvazokofanyishiha, apvapvaha, ezidjo dunga, ndo ukana, rendjeza zila formation, na wo henda wono walimadji wo waforme, pvadzima ne supervision ya UCCIA. Ketsu ladhimu le dima la leo, likende le dima la mdru uswenda yawale mba hindru yadje yale, na ine mwana. Le dima la leo ngeke ladhimu like dima, bien sûr, la mdru ushinda adjiba leo dahoni, ama like dima la ushinda mdru ake tajiri. Mana ni wakati ye mlimadji yadjoka tajiri, yapvo entsi ngeka utajiri. Moja mengoni mwa iwandru wapara umsomo unu aonesa zifaida za ulinda. Formation inu rihundru faida indji, mana ngedjo ri permettre o rikena esprit ya entrepreneur, ngedjo ri permettre tsena risaidiye walimadji walo hunu wa maison, ngaridjo shinda riwasaidie, riwaaccompagner, riwanike ze fikira, washinde wakane économie, soka ye faida nda ila watsongo urenga wende dahoni wende wahale bahi, sha ngwadjo hundra faida indji, ngedjo watsongeza wakane maesha mema hosoni horendao. Barnamaji inu yaharamiwa 45 milioni fedha ya shikomori, na ilikungumanyo la ijumuiya ya madaula lishuhulihanao na imaendeleo, ngeidjao itiniye mhono zi CRDE ndraru mshindzi, na ndeyo ya Dibwani, Pomoni na Mimbani. Boneso djuzo libulwa ijumwa inu harumwa Alliance ya Moroni ha munasaba yahe sherehi yaho mwiso wa mwaha 2021, nino lipangiha ha maduhuli mbali na mbali ya pvantsi dju tsi bahi yatartibishiwa ni wana wa shikomori. Na inu anzma trilwa ndziani no wenye wana mashirika watiti. Mariam Ali Ridhwa na Nurdin Ibrahim waka hadhwiri. Mabawa tafauti, mikabala yahantsiwa ili ubadili ze nau za marunda, hau zihifadhwi, ne zihusianao ne maduhuli ya shahula, zo mwengoni mwa zaka wonesa le boneso djuzo linu, na wanu wana mashirika watiti, tartibu ya unika thamani ze hazi zahao, walio djumu hendelea nizo. Komori wanu ka unu ndo mwiso waho mwaha. Mndru wandzo yadja exposer, hudja pvanu, hadja hafanya demande. Wao déjà, wadjo pvanu, wakusudia hudja hunu, wadja wahunu, ili isaidie mbapvi wala ma artisans, ma exposants wahatru en général. Wayakaya wandru ngwao wendji. Ili usifanya mna frais d'inscription mtiti, ili mndru ya bloquer stand. Shinu shwabaha wadjau, usoni mwa wenyi wana mashirika watiti, hopvenu wa ujuzi walo nuo, haunika picha djema ze hazi zahao. Leo rifanya purée ya tomate, ngasina purée ya ail, tungu swaumu, et puis ngasina conserve ye zembe en sirop, sirop de mangue. Zinu ngizo na validité ya un an conservation. Tsi ono wandru wadji intéressé uhaku, hata ngapvo wadjibiwa, amba una zembe, watso hula directement. Na pvo zembe ngizo za saison, ngizo rahisi, no watsaha wahule bocal pour 500. Mimi artiste peintre plasticien, autodidacte. Ikao leo ndapvo nakahandisa hundjia harumwa ndrongoo hama ndezinu, ne participe harumwa ndrongoo hama ndezinu. Occasion hama ndezinu zinu zo kazitsudja musique. Za wandru hama ndasi waka miongoni hudja wadji hundrengwa o usoni mwa wandru. Leboneso djuzo linu litosheya wadjitekeleza ha uhula, nawo wafurahi he namna wabenushiwa no wema waheze maduhuli za hunu ndani. Tsidjipva swafi swafi ne hali inu nao ze ndrongoo zinu. Comme c'est pas la première fois niwonao. Mbe ndu ya sana intéressé de ila, de art. Barnamaji hama ndayinu ngiyo ya utiniwa shiuno, hapvo yaka ngeruhusuo wenyi wana mashirika watiti wabenuwe o utaalamu walo nuwo. Mkontsi wa ntsihu mbili ubulwa ye djumwa yinu ni madhwamana wahe le djumba laho wandru wadjihundrao harumwa uvumzi wa hazi wanu, caisse de retraite. Omkontsi wa hazi unu ye makswada yahao ndo ujadidisha maarifa yaho warenga funvu harumwa omva wahe mawasiliano ne ze taabu wakao zienshi harumwa ze hazi zahao. Narishiliye mudiri wahe caisse de retraite harumwa maelezo zaidi. Donc, inu shabaha sha hufanya handani action ya communication entre nous, rikena projet commun, ribaliye ili. Pvanu directeur ikana ushinda hahe she yafanye ze hazi, sha nge lazimu yakena équipe wa porter zila action, zila activité. Harumwa ze présentation zafanyiwa, haina mndru haka uonesa, sha haonesa aussi ze problème zilio, ye mission ya handani yahe caisse, ndo hulipva ze pension, ndo hurenga ze cotisation, harumwa watsangao, wandru wadje walipve ze cotisation. Au cas, ze système zinu zo hwenda, wandru walo watoto, wafanya hazi, wo utsanga, ili wa financer ze pension zaho walio wandru walo hazi. Donc, yapvo ye activité inu ya hufanya e recouvrement yaheze cotisation, iyo yo ndziro, au kaya, o wandru wotsutso shinda watowa zila wadjibu, o wakati wa lazimu, ili wandru washinde walipve zila pension. Yapvo iyo nde mongoni mweze défi zilo nizo, o wanadamu wa lazimu waelewe kaka, eka wafanya ze salaire zaho wandru hazi na udo fanya ze cotisation zahe e caisse ili rudjwa hulipva e ma retraité pvatsu à la fin du mois. Hafla ya utsamia msihiri wa djumwa wa nyumeni waho mdji wa Mkazi yendeleya ye djumwa yinu, nayo irenge wafunvu ni mawakala waho mdji unu wakao yenshi hunu ndani na wakao yenshi pvondze, ikao watekeleza mafunvu yatsuka mangu harumwa o muundo o msihiri wa djumwa unu. Nourdine Said na Salim Ali Ratsiraka waka hadhwiri. Omwaha 2013 ndo msihiri wa djumwa waho mdji wa Mkazi ya Bambao wandisa. Ye djirma yahao ya ushinda ilahiki o wakazi harimwa muda mwindji. Upangiha ha dari mbili. Pvontsi, ngapvo zumba za kusudiwa o msomo ne maendeleo ya mdji. Ye dari ya mwando ne ya pvili, ndo mahala ni hoswalia na mkabala waho wandru washe. Wanama, wandru washe, mabani hangu, no wana hatru wontsi pia walo harumwa entsi ya Farantsa, wadjushilia ze ndrongoo zinu, wazisimbushia ha mali, wazisimbushia ha nvuu, wazisimbushia ha djitihadi. Mnyezi Mngu ya wendjezize, ya wabarikie, ngaru wapveshile marahaba si wanashe wa Mkazi, Mnyezi Mngu ya waheze ha dju dja nyora, ho wana wa Usilamu kamili, no mati wa Mtrume, hani haza na hundre maana, Mnyezi Mngu na lekeze ntsi ya hatru, ya heze ha dju, ya itukuze, hani mdjeni udjo dja harumwa mdji, ya dje yaone ntsi ya Komori uka ngiyo ndjema. Ngwadjihundrao mahalani hwe hantsi ye magari na mnara. Swanaa za turu zidunganao ne djirma yahao hama ndo mwenje mhuu. Zaidi ya milioni 330 ndo gharama za mali zarumilwa, pvwatsina ze gharama zindrwadji hama nde madjamvi, wo mwenje mhuu udjihundrao pvo harimwa msihiri, mwenje wa djuwa na kamera za utundi zapvehwa no wamanga wa mdji. Kana taratibu ndraru, montsi mtsango waremwa, rwalo Ulaya, rwalo Ngazidja, mbili, mapesa ya ada ya transferewa harumwa ye compte spécial yahe omsihiri, ndraru, swadaka zaho wafu hatru na mndru yafiwa, yotowa swadaka pvanu. Izo ndeze source ndraru rakanazo rakawaha omsihiri. E mapesa ho mtsango haina mndru piya ngudjo shinda recontrôle. Sha ngapvo fuvu ikao ibakisha hatru na Mwenyezi Mungu, ndeze swadaka. Kaizo windji wenyu hamba ritsambe. Maha minane ya bundo la msihiri dja unu, ngaziwonesao mdjitoleo waho wakazi wa mdji nano wamanga, mahsus nde she ikao shiendesao ze hazi. Ulawana ne madhwamana waendesao ze hazi zaho msihiri wa djumwa wa Mkazi, wo mdjimliso wa mwiso wahe ze mali ne ze gharama zarumishiha, ngaudjofanyishiha pvanu na mezi miraru. Muda ikayao, waazimia watimizi ze hazi piya. Ngandeleo ne taarifa habari. Barnamaji zindji za uruhusu mdji wa ezi uke na picha djema zitrilwa ndziani. Omwalumiri harumwa ze ntsanantsa ngizo mwengoni. Magama yatsimbwa harumwa mikabala mbali na mbali yaho mdji wa ezi ili ya walamiri, amma eza tanabahilwa ngatriao shaka omzungulio wahe maraya na ze bidhwaa holiho owindjini wahe magama yanu, ngadjihundrao karibu majumba ya msomo na mikabala ya urengea magari. Mariam Ali Ridhwa na Nurdin Ibrahim wende na utasi habari. Ngiyo na takriban mifumo mili, mikabala mindji harimwa omdji wa ezi, watsimbwa magama, eza tanabahilwa, yinu barnamaji ya kusudiwa uwalamiri, ili unawirisha omdji wa ezi na uhifadhwi wa ulanga. Amma eza zalia ndo uka emagama yanu ngatriao shaka omzungulio wahe maraya ne ze bidhwaa zahao. No wadhwaminishiwa ze hazi zinu kwadjakaza mabao ya utanabahisha owapvirao ha utria hifadhwi. Ndo djuwa ya uka ye magama hwenda yazalise ajali, hapvo yaka ho windjini yahayo ngayo bavuni mwa likoli na mikabala ya urengea magari. Holiho libaki ala eze ntsavuho za mpira wa mndru za heze ntsi ze libara la Afrika za mwaha 2022 ziliholo, owashangirizi wa ekipu ya twaifa Cœlacanthes ngwao djumwa udjitayarisha ha udunga ngayo ha ngao mashindano ya mpira yanu ha ndzia zahe ORTC. Aziharimba yene mapicha ya Mustafa Abubakar. Un match de football de l'équipe nationale des Comores est une question de prestige, mais aussi la solidarité nationale, mais le degré en matière de soutien et courage ne serait pas toujours. Swamaha ndo ritsahao, hitilafu ya kitekniki yaridjiliye makati ndanu wayo. Na pvanu wangalizi ndo ritia utaalike taarifa habari yahatru ya makati yanu, amma kabla sulahana, ndo mwetsizani baadhwi ya heze mada zaka zahimisa. Misomo ya unyamiliya djumwe namna ya basa wa omva wahe ledima ikusudiwa warumishi wa SRDE ya Dibwani. Edhwamana ulona ejukumu ya humtayarisho mkontsi wa twaifa haonana na madhwamana na warumishi wahe lejumba la biashara ha daraja hele siwa la Mwali, ili uhadisi na utekeleze maoni yahao uhusu wa mkontsi wa twaifa unu. Sport, emidjitayarisho hau yenshi emashindano yahe CAN midji mindji ikao handza ha ukweli ekipu ya twaifa Cœlacanthes ihisangiyo hashiri ha ulindiya ze ntsihu ekipu ya twaifa idjoka uteza. Na pvanu wangalizi ndo rimlahao ni kabisa, na mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvadzima ne ORTC, na mara ya saya swamaha ndo ritsahao ye hitilafu ya kitekniki yaridjiliye makati ndanu wayo. Ahsantu.